ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱦᱚᱨᱮ ᱠᱨᱤᱥᱱᱟ ᱥᱟᱭᱠᱚᱞ ᱥᱴᱳᱨ ᱨᱮ ᱡᱷᱟᱨᱠᱷᱚᱸᱰ ᱥᱛᱷᱟᱯᱚᱱᱟ ᱫᱤᱵᱚᱥ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱰᱚᱵᱚᱞ ᱫᱷᱟᱢᱟᱠᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱵᱮᱴᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱪᱤ ᱢᱤᱫ ᱥᱟᱭᱠᱚᱞ ᱵᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱥᱟᱭᱤᱡ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱵᱮᱜᱽ ᱞᱚᱜ ᱛᱮ 15% ᱰᱤᱥᱠᱟᱣᱩᱱᱴ ᱵᱚ ᱱᱟᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱱᱮᱱ ᱦᱚᱨᱮ ᱠᱨᱤᱥᱱᱟ ᱥᱟᱭᱠᱚᱞ ᱥᱴᱳᱨ ᱟᱵᱚᱭ ᱠᱷᱚᱯᱚᱨᱥᱟᱭ ᱴᱟᱴᱟ ᱨᱳᱰ ᱪᱟᱭᱵᱟᱥᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱨ ᱮᱱᱫᱚ ᱦᱟᱜᱟ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ ᱱᱤᱨᱱᱤᱨ ᱛᱮᱵᱚ ᱵᱮᱴᱟᱱᱪᱟ ᱚᱸᱰᱚ ᱰᱚᱵᱚᱞ ᱫᱷᱟᱢᱟᱠᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱯᱟ ᱵᱚ ᱤᱰᱤᱠᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱤᱧ ᱢᱮᱰᱚᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱵᱩᱮ, ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱢᱩᱸᱰᱟᱹ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱟᱵᱮᱱ ᱛᱟᱭ ᱛᱮ ᱢᱮᱰᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱢᱩᱸᱰᱟᱹ ᱥᱟᱦᱮᱵ, ᱟᱵᱮᱱ ᱢᱟᱞᱜᱩᱡᱟᱹᱨᱤ ᱞᱟᱜᱟᱱ ᱨᱚᱥᱤᱫ ᱵᱮᱱ ᱠᱟᱴᱟᱣᱭᱟ, ᱮᱱᱟ ᱱᱤᱠᱟᱛᱮ V ᱢᱮᱰᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱟᱝ ᱟᱵᱮᱱ ᱟᱣᱨᱤ ᱵᱮᱱ ᱵᱮᱴᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱜᱟᱝᱜᱟᱨᱟᱢ ᱵᱟᱛᱮ ᱠᱩᱞᱤ ᱛᱮᱱᱮ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮᱱᱟ ᱫᱚ V ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱱᱟ ᱮᱱᱮᱱᱟ ᱦᱮ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱮ ᱟᱵᱚ ᱚᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟ ᱠᱚᱵᱚ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ, ᱟᱜᱟᱨ ᱱᱤᱱᱟ ᱠᱟᱵᱚ ᱟᱴᱠᱟᱨᱟ, ᱟᱸᱰᱚ ᱥᱤᱨᱯ ᱢᱟᱞᱜᱩᱡᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮᱵᱚ ᱮᱢ ᱛᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱜᱟᱱ ᱜᱮᱵᱚ ᱮᱢ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱮ ᱠᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱨᱮ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱮᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱫᱟ? ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ, ᱢᱩᱸᱰᱟᱹ ᱥᱟᱦᱮᱵ, 1833 ᱵᱟᱝᱜᱟᱞ ᱨᱮᱜᱩᱞᱮᱥᱚᱱ ᱮᱠᱴ 13 ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱟ ᱯᱟᱨᱟᱝ ᱚᱢᱨᱤᱛ ᱵᱟᱵᱩ ᱮᱱᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱰᱟ, ᱟᱸᱰᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱥᱤᱞ ᱵᱟᱵᱩ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱰᱟ᱾ ᱟᱧ ᱱᱤᱱᱟᱹᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱩᱮ ᱠᱤ 1833 ᱨᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱢᱮᱰᱚ ᱮᱠᱴ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱫᱟ? ᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱨᱚᱞᱮᱴ ᱮᱠᱴ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱠᱚᱭ ᱯᱟᱲᱟᱣᱟᱫ ᱠᱚᱫᱚ ᱨᱟᱡᱮᱥ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱣᱟᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱨᱚᱞᱮᱴ ᱮᱠᱴ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱱᱮᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱩᱠᱮ ᱡᱩᱠᱮ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚᱵᱚ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ᱾ ᱚᱥᱚᱞ ᱮᱱ ᱟᱭᱟᱨ ᱛᱮ ᱟᱝᱨᱮᱡᱽ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱮᱯᱟᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱟᱵᱽᱡᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽᱯᱟᱴ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱛᱮ ᱡᱟᱵ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱠᱮᱫᱟ ᱪᱮ ᱱᱮᱱᱛᱟ ᱱᱮᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱱᱮᱠᱚ ᱠᱚ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱟᱥᱟᱢᱚᱛᱤᱭᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱨᱚᱞᱮᱴ ᱮᱠᱴ 1833 ᱨᱮ ᱦᱩᱡᱩᱭᱮᱱ ᱨᱮ ᱱᱮᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱟᱦᱞᱤ ᱵᱟᱨ ᱢᱮᱰᱚ ᱠᱟᱱᱩᱱ ᱵᱟᱹᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱ ᱟᱭᱟᱨ ᱛᱮᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱟᱝᱨᱮᱡᱽ ᱠᱚ ᱛᱤᱱ ᱯᱨᱮᱥᱤᱰᱮᱱᱥᱤ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱵᱤ ᱠᱚᱭ ᱛᱮ ᱟᱭᱟᱨ ᱛᱮ ᱢᱩᱢᱵᱟᱭ ᱯᱨᱮᱥᱤᱰᱮᱱᱥᱤ, ᱮᱱᱮ ᱛᱮ ᱢᱟᱫᱽᱨᱟᱥ ᱯᱨᱮᱥᱤᱰᱮᱱᱥᱤ, ᱮᱱᱮ ᱛᱮ ᱠᱟᱞᱠᱟᱛᱟ ᱯᱨᱮᱥᱤᱰᱮᱱᱥᱤ᱾ ᱮᱱ ᱱᱮᱱ ᱯᱨᱮᱥᱤᱰᱮᱱᱥᱤ ᱨᱮ, ᱛᱤᱱ ᱯᱨᱮᱥᱤᱰᱮᱱᱥᱤ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱟᱝᱨᱮᱡᱽ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱭᱟᱨ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱠᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱡᱟᱵ 1833 ᱨᱮ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ, ᱥᱚᱝᱥᱳᱫᱷᱚᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱮᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱱᱚᱨ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱚᱠᱚᱱᱤ ᱱᱟ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱮ ᱪᱟ, ᱤᱱᱠᱟ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱫᱚ ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱱᱚᱨ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱪᱟᱱᱟᱵ 1833 ᱨᱮ ᱱᱮᱱ ᱮᱠᱴ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱛᱟᱱᱟᱵ ᱫᱚ ᱪᱮᱱᱟ ᱵᱟᱭᱱᱟ, ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱱᱚᱨ ᱚᱯᱷ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱠᱟᱱᱩᱱ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱚᱠᱚᱱᱤ ᱥᱟᱵᱤ ᱠᱚ ᱛᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱚᱵᱟᱣ ᱮᱱᱤ ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱱᱚᱨ ᱚᱯᱷ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱭᱟᱨ ᱫᱚ ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱱᱚᱨ ᱯᱨᱮᱥᱤᱰᱮᱱᱥᱤ ᱨᱮ ᱴᱟᱹᱭ ᱠᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱜᱮ ᱢᱮᱰᱚ ᱮᱠᱴ ᱵᱟᱹᱭᱮᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱫᱟ? ᱮᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱸᱰᱟᱹ ᱥᱟᱵ ᱵᱟᱹᱭᱮᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱟᱵ ᱱᱮᱱ ᱨᱚᱞᱮᱴ ᱮᱠᱴ ᱠᱮ ᱛᱟᱦᱟᱛ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱱᱚᱨ ᱚᱯᱷ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱵᱟᱹᱭᱮᱱᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱱᱤᱛᱮ ᱛᱮ ᱮᱱ ᱯᱮ ᱫᱚᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱮᱫᱟ? ᱮᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱨᱟᱱᱤ ᱵᱷᱤᱠᱴᱳᱨᱤᱭᱟ ᱴᱟᱹᱭ ᱠᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱭᱢᱟᱱ ᱜᱮᱫᱟ ᱵᱚ, ᱠᱟᱞᱠᱟᱛᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱚ ᱥᱮᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱷᱤᱠᱴᱳᱨᱤᱭᱟᱞ ᱢᱮᱢᱳᱨᱤᱭᱟᱞ ᱱᱟ ᱵᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱱᱛᱟᱨ ᱟᱭᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱮ ᱤᱱᱤ ᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱴᱟᱹᱭ ᱠᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱡᱟᱵ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱦᱚᱵᱟᱭᱱᱟ ᱠᱚᱞᱟᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱮᱱ ᱟᱭᱟᱨ ᱛᱮᱵᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱛᱮᱱ ᱴᱟᱹᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱛᱮᱱᱟ? ᱚᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱟᱝ ᱜᱟᱸᱜᱟᱵᱚᱛᱤ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱫᱚ ᱮᱱᱟ ᱜᱮ, ᱡᱟᱵ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮᱱ ᱯᱟᱦᱞᱟ ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱱᱚᱨ ᱚᱯᱷ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ, ᱡᱟᱵ ᱨᱟᱱᱤ ᱵᱷᱤᱠᱴᱳᱨᱤᱭᱟ ᱵᱟᱹᱭᱮᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱷᱤᱠᱴᱳᱨᱤᱭᱟ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱱᱤᱱᱟ ᱫᱚ V ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱱᱟ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱛᱮ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ᱾ ᱢᱩᱸᱰᱟᱹ ᱥᱟᱵ, ᱱᱟᱣᱟ ᱢᱟᱞᱜᱩᱡᱟᱹᱨ ᱨᱚᱥᱤᱫ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱱᱤᱱᱟ ᱠᱚᱵᱚ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱣ ᱪᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱚᱞᱟᱱ ᱫᱚ, ᱱᱟᱣ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱟᱞᱟ ᱢᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱨᱮ ᱡᱟᱠᱮ, ᱱᱟᱣ ᱟᱵᱚ ᱟᱭᱟᱨ ᱥᱣᱚᱨᱜᱤᱭᱚ ᱨᱟᱢᱚ ᱵᱤᱨᱳᱫ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ, ᱟᱵᱚ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱚᱥᱚᱞ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱞᱚᱱᱰᱚᱱᱮ ᱛᱮ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱨᱟᱡᱽᱯᱟᱴ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱛᱟᱱ ᱴᱟᱹᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫᱟ, ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱱᱛᱟᱨ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫᱟ, Secretary of State for India in Council᱾ ᱮᱱᱫᱮ 1 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱮᱣᱟᱴ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ? Secretary of State for India in Council᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱫᱟ? ᱮᱱᱫᱮ ᱤᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ? ᱨᱟᱱᱤ ᱵᱷᱤᱠᱴᱳᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱫᱩᱥᱨᱟ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱚᱠᱚᱭ? ᱢᱟᱱᱠᱤ᱾ ᱫᱩᱥᱨᱟ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱮᱣᱟᱴ ᱢᱟᱱᱠᱤ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱱᱮᱱ ᱠᱚᱞᱟᱱ ᱨᱮᱱ ᱫᱩᱥᱨᱟ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱚᱛᱮ ᱢᱟᱞᱤᱠ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱠᱤ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱛᱤᱥᱨᱟ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱢᱟᱞᱤᱠ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ? ᱵᱚᱞᱨᱟᱢ ᱢᱩᱸᱰᱟᱹ᱾ ᱠᱷᱮᱣᱟᱴ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ 3 ᱨᱮ ᱱᱤ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱮ ᱱᱤ ᱢᱟᱞᱤᱠ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱱᱮᱱ ᱠᱚᱞᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱪᱟᱣᱛᱷᱟ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱢᱟᱞᱤᱠ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ? ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱚᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱚᱠᱚᱱᱤ ᱠᱷᱩᱸᱴᱠᱟᱹᱴᱤ ᱨᱟᱭᱚᱛ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱛᱤᱭᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱤᱱᱤ ᱠᱷᱮᱣᱟᱴ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ 4 ᱟᱸᱰᱚ ᱤᱱᱤ ᱚᱛᱮ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱞᱤᱠ ᱫᱚ᱾ ᱱᱤᱱᱟ ᱱᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱛᱮ ᱵᱚ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱛᱮ ᱟᱭᱩᱢ ᱛᱟᱱ ᱜᱮᱫᱟ? ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱡᱟᱵ ᱛᱟᱠ ᱱᱤᱱᱟ ᱠᱟᱵᱚ ᱟᱴᱠᱟᱨᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱟᱝ ᱵᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱯᱮ ᱠᱟᱵᱚ ᱟᱴᱠᱟᱨᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱞᱵᱷᱚᱫᱽᱨᱚ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ, ᱟᱸᱰᱚ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱯᱮ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ, ᱟᱧ ᱚᱥᱚᱞ ᱡᱩᱠᱟ ᱱᱤᱱᱟ ᱠᱚᱧ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱵᱟᱛᱟᱲᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱩᱪᱟ ᱵᱚ ᱩᱴᱮ ᱨᱩᱣᱮᱱ ᱪᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱟᱵᱚ ᱱᱤᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱚ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱤᱱᱛᱟᱨ ᱱᱮᱞᱠᱮ ᱠᱟᱱᱩᱱ ᱵᱟᱹᱭᱮᱱ? ᱮᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱢᱟ ᱛᱮ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱵᱟᱭ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱚ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱮᱥᱩ ᱡᱚᱨ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱠᱮᱱᱮ᱾ Salu Bordo napang kajikeda, ena tikige kajitene. Abu Serengsia riya do pure badana saben. Nendo nen Mongra reo, Alsana gati Mongra reo, esu khatarnak, aken ena tikiñ kajiten telna ki 4000 sainik kolo abu entare ubayana, kam se kam nen Mongra, Alsana gati Mongra, na do Kailas bote inpa ko baikeda ayar abu nungte do inpa busenokeda. Mule mudoitare inkate badante ada, entare ko to podiyana. Kam se kam abuye ko entare, 150 से ज्यादा आदमी शहादत दिया है। Nina ko abu atkarete ubawa. Ayar do bote abu do inta do ena lagi ko nungte do musina. Mongra do en tomtekeda ayar do ko tournament do kiya ya. Nina ko mina tabu, enamente, nina tik te bu atkara kacha. Chi abu do ote malik ko. Ena do abu nintare okon ko saheb ko minakua, neko lagid napang Amrit Babu tiki kajiten telna, ki nintare okon saheb mina upayukt, ini do Wilkinson rule riya 27 number ulakana Munda sahab. ठीक है da? Ki jab tak aben nen Badananda aturen rayat ko, kage ale nena solpo lagid ko idireo ale apatti banua, ale kale apatti ya mente aben kajire jake, nina mendo ko neleya, agar Balram-a ote komge mina, agar nen ote tañke chanabre, ayatare ajibika riya sawal ubawa, endo Wilkinson rule hisab te en ote ka id daiye. Ando inage ayar pare oliyana, 1908 re jab CNT Act baiyene, en imite ina ko olkeda, abu na Kolan riya nen riya okona ote asariya ge, enre ko samil keda, ando enre ge ina ko olkeda, dhara 46 re, chi adivasi kowa ote, am id kam daiye. Jab tak DC nintare sahmati kay idiye, ini kiriño kam kiriñ daiye. Nina mente ol mina. Ina mente abu do nina Amrit kajiten leka, DC do ina ge bu andina kaiye. Ki jab amtare nen pe mina Wilkinson rule riya 27 number re ulakana ki nen Kolan riya ote, matlab, bandarteo ka em daiye, ando akariño ka akariñ daiye, tab tak jab tak DC nen re sahmati kay emiya, ando ina jab tak kay jachiya, chi ni akariñ kete nen ote do, neko do jom asulen lagid do ku muskil ringawa. Nina riya report kay emere tab, ina kay daiye menteya. Ina ge CNT Act re, abu do nina ko bu atkar baatra, jiban gidam. Jiban gida. Ente jiban nena ko telang, nimin dari maraka dayar do kam dari ina unang. Ate bukan. Ayar do kay dari en gida abu nung do. Ente, nina ko ente, nina ko asol do inang ete bu jagartana sari kajirenga. Abu do jalikate bu jiban bu paromeya. He, mendo nelika chilika hon ko eman bu hon gana ko minakua, sabi bu honana, año año honana, sabi bu honana. Enko riya agar kabu udu jukaw, enko chilikate rong akowa jibon ayar pare sesena agar na kale ladaiye, nina kabu udu do esu bu duku, ando abue memed somoy rege enkowa duku bu nel nameya. Endo na nelika chilika nintare, ne abu nen Chaibasa re, napang Amrit Babu kajikel leka, esu galat galat party ko bao tantena. Añ ji mida kañ taikena, Kalkata reñ taikena. Bar bar ninañ oletan tailena, chi abu Kolan re, Wilkinson rule riya dhara 20 hisabte abu Kolan court baiyekane, inaga nyay panch do ko mitana. Enre do jalika okontare disum re chalao tana, galat party ko ubao tana, endo High Court ando Supreme Court do ina akote nelketereo, ina ko hastakshep kete, chanab do saheb do ko kulikua. Añ inageñ olkete ameseñ kulitan tailena, abu Kolan re, jab inka mena nyay panch re, ando DC jette court rem senore jake, aye sunwai do Kailas Babu, jab tak enta aben nen tamboren munde, ina riya report kay emiya unang, tab tak case-o ka case daiyua, ando aye en munde entareni report kay emkete, ina court riya nyayik prakriya kero ka chalao daiyua. Mendo Balram Babu jalika alaben chirgeleya. Tising na chilika nintare, abu upuni aturen kotowa nina do. Nenre ulakana Badananda, Kansala, Jagannathpur, Jintugada, mendo munde da am sulendo. Ninaku do na am ayumetan tiya da, ako do ko ayumkeda. Adanako. Jab tak abu manki mundeko, akowa nen pe riya atkar agar kako atkareya, enete en leka kako rikeya kaji, ando en leka tayad re didikenete kako tingu daram buwe, kako tingu daram buwe, enda abu buwe esu bu muskilua. Tising Kolan re, okon paristiti baiyekane, Balram Babu jalikam chirgele reo, mendo manki mundeko esu marang dusidar mina konna riya. Chiken lagid che, akoa tare okon pe mina. En pe de edu okon tar ko udub betaren ako ge dang. Na unang akoa tingun tiya do nintare do. Akoa kajiye bue unang. Ako gote bue unang. Inang Salu babu galat kae kaji keda. Nina ekdam ja chule reo. Aben munde mina aben Balram babu. प्रजा है तब आप मुंडा है। Praja bangai redo am munde bang meya. Inamente nintare na Raudiya bongsoren ho menda upati na adhyaksh. Ninta Bantri pid bu dubaken gida. Endo okore manki? Ha? Sabi ko erta 1837 re. Matlab mendo inkan gaurav namleda abue Bantri pidren Raudiya emita surure 1837 re hukuknama riya ekdam Governor General ini imai tailin. Endo okon ru koen kodo. Upati koena. Okoe kaji kuaka. Inamente kurkur gat karua. Okon kabu kotong dai ruap diya unang durkara. Inkan kodo bangko ninta. Nintare chiminang okoe, inamente na barsing manki munde koe prati biswas ko motan. Inado akoa acharan riya chalte. Aliñ bar bar ulaman Amrit Majhiñ kajiaitan. Jab 27 tarik re añ kañ taikena, Kolkata re añ taikena ni Amrit Majhiñ mititan abu santala. Esu karab intare ubakana. Intare manki munde ko kajiakom ko ascha becha. Ando chimin ge samajik sangathan ko minakoa, enko ko ute kucha, nintare nina sudharocha, bande edo china ubao, nintare esu murang nuksan ubao. Añ inpaitan neltaitan reñ dukutana. Intare okone mene ini o, asa pata ge bano. Endo chilke chalao Kailas Botio mar kaji bam. Chilke Kolhan dobu chalao ya abudo. Chilke dobu bachao ruewa. Nina esu murang dukudo. Ente esu tabu dukunogeñ atkar keda. Ente Balram osolo sepedo ja chanap kote gondero chalo mendo kurkurno tenañ kaji keda. Ente abu mendogeñ kaji butana Balram babu. कोल्हान बचेगा तो सिर्फ मानकी मुंडा और विल्किंसन रूल के चलते बचेगा। Ina lagid inka bue lagid kanun tola kana. निंतारे डीसी मिनाय, निंतारे एसडीओ मिनाय, निंतारे सीओ मिनाय, जान साहेब, नापंग निंतारे कजिके लेका, अगर नेन चाईबासा रिया गे मामला, अगर 27 तारीख रिया मामला, नागे अगर ताम्बोरेन मुंडे, सबिन मानकी मुंडा संघरेन को मिलाओ कनेते, निना को कजिये, कि अम का कुलिकेते चिकेते, इंतारे, मनो निमिन को टकोर गोजोतना, नेन नो एंट्री लगाओ च मेन्तेया लगित, धरना केन कोआ ऊपर चिके लगित केस बयना, निना तो कोल्हान विल्किंसन रूल रिया धारा 20 हिसाब ते तो गलत तना, अमा जान रिपोर्ट बनोआ, चिकेते ओकोय कुलिकेते निंता को केस केटकुआ। इना मेन्ते कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट निना तो मेना, ना, ये विल्किंसन रूल का अवमानना अगर किसी ने किया है, तो इस जिला के सदर अनुमंडल के पदाधिकारी, क्यों ना वो हमारे आदिवासी ऑफिसर है, लेकिन उसको विल्किंसन रूल का जो अवमानना करने का अधिकार कोई उसको नहीं दिया है, बल्कि उनको तो उसका अक्षरशः अनुपालन करते हुए आगे का कार्रवाई करना चाहिए। चितरंग साहब कजिये, इनका गे इंतार को गया तो हम नहीं था उस दिन, हम देखा कि एकदम वहाँ पर 163 लागू हो गया, जैसे पुलिस गश्ती चल रहा था। तो ठीक अमृत माझी और मानकी मुंडा संघ का अध्यक्ष और महासचिव पहुँचा, तो वो लोग आपत्ति दर्ज किया कि एक तो गलत हुआ है, आपका जुरिस्डिक्शन में नहीं है, आप वहाँ गश्त कर रहे हो, एकदम जैसे यहाँ पर आर्मी का कानून लगेगा जैसे। नेना को तब जोका बु अटकर नो बाय ता बाओ। ठीक है दा? सेपेड को ऊपर को देखी। हाँ? ठीक मेना पे गिदा? आले नेको ना, नेको मेना को असला कैलाश बोतो नेल मिसे मिसे एरेल गट करवा। अरे, मंगल। कैलाश नेलकी ते एरेल गट करवा मिसे चला। उस समय भी हम जब बच्चा था, तब भी जवान था और अभी भी जवान। हाँ, उसको देख करके आप जवान लोगों को हम बता दे रहे हैं, थोड़ा अपना आदत और स्वभाव सब बदलिए। जीवन मिला है, बहुत मुश्किल से जीवन मिलता है। जीवन को अपने से नष्ट मत करिए, जीवन का उपयोग करिए, जीवन का एंजॉय करिए। जीवन को जिएँ पूरे जिंदादिली के साथ में, उल्टा पुल्टा करके अपना नाश मत करिए, हम यही आप लोग को बताना चाहते हैं। ठीक है दा? मर एन्ते एसु गाड़ी उबायना, मंडिको तुरंग सिकायना, एन्ते मर निमिनंग गे जगर केते सबिन जोहार।